Si to'nn deza get tomem touni dan enn laglas, to bizin realize ki to patol papa ou to patonet mama, li pli fonse ki kouler to lapo. Li bon kone ki kolorasion nou lapo, li depann lor enn proteinn, la melaninn. Sa melaninn la, li prodwi par bann selil ki apel bann melanosit. Dan nou lekor, se bann ormonn sexiel ki kontrol laktivite bann melanosit, la testostérone chez l'homme et l'œstrogène chez la femme. Pandan lapiberte, wadire bann ormonn pe bat fol, me sa ogmantasion de testosteronn e de estrozenn dan lekor enn adolesan la, li koz enn asonbrisman de la peau et des cheveux. Se pou sa ki bann zanfan ki inpe kler kler, kan zot vinn adolesan, zot vinn enn tigit pli fonse, e bann zanfan ki ena seve kler, be kan zot vinn adolesan, zot seve vinn enn tipe pli fonse osi. E bann landrwa dan nou lekor ki pli afekte par nou bann ormonn, se nou bann organn reprodiktif e nou bann oreol, savedir nou bann teton kwa. Se akoz sa ki zot vinn ankor pli fonse ki leres parti nou lekor. Li donk natirel ki nou bann lanzwin zenital, li enn a de ton pli fonse ki leres parti nou lekor. Parfwa akoz friksion, li kapav enn tipe pli fonse osi. Me par kont, si enn sel kou zot trouv lezot zafer inn vinn mari fonse, pli fonse ki dabitid, kapav zot bizin book enn appointment avek enn dokter, parski sa iperpigmantasion la, li kapav enn sign prekos de rezistans a linsilinn, donk enn indikater de diabet. Akoz sa mem dir zot, pa ont zot lekor, pa onte pou get zotmem touni, inspekte sak parti zot lekor, koumsa zot kapav detekte bann anomali. Pou zot lasante mem, pe dir sa. Ale, tir kalson gete. C'était le 34e épisode de Kiete Ha, toujours habillé par Jack and Jones. En passant, ena Winter Collection kot Jack and Jones. Al tcheke, plis ena bann promosion ase interesan, al tcheke osi. Sur ce, moi je vous dis à la prochaine, et si vous avez d'autres idées de thèmes, n'hésitez pas à les mettre en commentaire et peut-être qu'ils seront utilisés dans un prochain épisode. Sur ce, cheers!